Mdrumuc riyung kana rudan cuxan, ma niqan naq kana so ubung tminun sapah, ma saya de inaq pntena qeepah na laqi saya de. Ma niqan kari su rrengo nasi naq hmuwa mesa ka naka malu ka ooda lqlaqi saya? Laqi saya de uxe ini qeepah de peni kueran. Hmuwa de. Sqagu ngangut manu. Manu, sqagu. Sqagu ngangut sapah ma mimah sino han. Ma musa naq meepah we wada naq meepah. Ma mduru naq sapah we mimah naq sino han, laqi saya. Uxe so kiya. So kiya. Ma muwa de so inaq kela kari de hmuwa naq mesa prengo rudan di. Ini kela kari manu. Kari Seediq. Rmengo kari Telu de han. Kari Telu de. So kika mago ma. So ki mago mu mkela tikuh mbahang ma duma naq rmengo we rmengo. Qnuqu duri. Ini huwa. Ini huwa. Kiya saya meyah ta prengo kari Seediq de, ini si ptutuku duma kari mu duri ma, ini huwa tuhuy ta mrengo ma duma naq kari de ini ta naq rengo de kntulun naq chngiyun de. Ma peyah saya de niqan kesun 復振 ta kari ta naq ita Seediq, naka malu so tgsan ta mago ta peni. Malu deka ini ta chungi ka so kari ta naq peni. Ma rngagun kari Seediq mago mu ni uri. Un. Bobo na de, ya su Seediq mesa isu, ma smiling seediq ma ini su kela kari Seediq ma so hmuwa mesa rmengo mesa, o, Seediq ka ku mesa. Ma niqan na hari rmengo laqi duri. Un, niqan naq rudan menaq naq tun sapah tgesa na malu. Anaq meyah so sapah pyasun de 一節, meyah kingal 一節 meyah tgesa. Msiyang menaq yos, duma duri ini. Ini kela. Wada tgsan ha ma meyah so shakri pa piya naq kiya rmengo dungan. Cnhungi na. Un. Naka naq malu so niqan naq rudan tun sapah mkela kari Seediq de dudulun ta naq ma kana so kulan ta naq peni, anaq so tminun ma anaq tgesa so manu ka qeya ni, naka malu mesa peni. Kiya, betaq hini ka slingun mu hini ma prngagan ta hayan. Kiya. Rengo tikuh quri so alang ta hini, meyah su theru hini ma wada hmuwa mesa ka kulan su kana so qntaan su alang ni ani naq manu. Tmheru inu? Peyah Paran peni. Uxe ku mnenaq Paran yaku. O, so alang ta wada moda kesun, kulan su kesun 八七水災 ni. Piya knkawas su ciida? Wa, chngiyun di, kika meyah theru hini de han. O. Quri 八七水災 kiya peni? Un, 八七水災 kiya. Sari ku. Ini ku srseno ciida na. Menaq ku sapah bubu mu ciida han. Ma theru. Msa nami menaq kika gaga niqan na padiq gahan. Mnenaq ku hiya cbeyo bubu. O. Ma weewa nami ciida hayan. Laqi ku hari ciida. Ma msa mi kyokay klaali cbeyo laqi han. Msa namu kyokay inu? Kyokay Coro. O, hbaro seediq msa kyokay ciida? Hbaro riyung ciida hayan. Laqi wakay nami ciida han. O, msa namu msseli hiya ma msa namu hmuwa duri msa kyokay? Msa rehay ma msa muuyas ma msa kmeeki. O, niqan kulan su uyas dungan? Kilawan ma kilawan dungan. Ini huwa, ma msa namu kyokay ma hmuwa dungan? Ciida peni, kulan su rengo. Kana naq weewa, supu me kmeeki ge hiya han. Ma kana laqi rseno, supu me teq laqi rseno. So kiya na. O. Ma mkkesa namu musa? Kyokay. Mkkesa. Mkesa kana cuxan. Ye mkesa, ye niqan rulu? Uka rulu cbeyo. Uka tobay uri han. Mkesa papak. O. Msa kyokay, kika kyokay saya ni. Menaq me alang tntana han we henu hiya kyokay cbeyo han. Ga quri inu? Ga niqan behing na, nima behing bicaq gaga bobo elu ki di. Na Ihong ki? O, na Ihong ki. Mnenaq men toma elu ki. Mnenaq hi kyokay Coro cbeyo han. O, mnenaq hiya? O, mnenaq hiya kyokay Coro cuxan? Un. Mnenaq hi kyokay toma elu ki. O. Ma menaq alang ciida hayan. Ma musa me kyokay hiya. Ma menaq me hini de kyokay naq hini kiya de. O, smiling ku, so seediq alang cuxan musa kyokay de, di ima kana musa riyung kyokay? Musa laqi duri? Ye to rudan? Uka laqi bale. O. Rudan hari egu musa. O, mtena naq saya to rudan hari musa. Niqan naq so yamu kana ni cbeyo han. O. Egu riyung laqi cbeyo, egu weewa ma riso. Kmeeki me kyokay hi. O. Sekatay peni, klasu sekatay na. Manu? Sngkotoy peni cbeyo. O, sngkotoy. O, kyokay. O, un. Tngesa uyas susu ni cbeyo. O. O, sngkotoy. Ye, ga bahan kari ta tu ye. Ga bahan. Malu ma musa kyokay na? Un, malu riyung. Ma musa namu kyokay ma hmuwa dungan so 我們的八七水災 ciida qntaan su? Qduriq me hini di wa, wada sliqun ka sapah miyan han. O, kika na toma so tebo ki peni. Wada sliqun sapah miyan duri. Sapah na susu suni. Ma cida de, ini kan seediq wada mgedang duri. Uka, uka. Uka, ini da smeliq seediq kiya. O, wano sapah da seediq wada tena qduriq ka kana seediq di. O. Ye bsiyaq hari qmuyux cida duri? Ye, bsiyaq uri wa. O, so smicu na. Kika mehmet heri hini dahan. O. Ma musa namu muyas so hucu kosa he duri? Musa. O, inu na ini pntena hucu kosa saya daka cuxan ga so qntan su? Egu riyung da ini pntena. Manu na ini pntena? Wada slme bgurah da, ini pntena da han. Uxe so kiya, uxe so na cbeyo kana saya gaga de. Klaun su huwa mesa cuxan han. So yamu, ani ini pntena de yaku dungan na? Yami we cbeyo we kantang riyung han cbeyo. Kantang bale, uxe mtena so ni cbeyo han. Malu riyung saya de. O, malu riyung saya de. Ma musa me gako de, musa pure, madis me bento bunga. Uka beras han. Ma ceka nali de musa me ncuin mekan sapah uri. Ceka nali musa mekan sapah? Mekan sapah uri wa. Sari uka bento gako cbeyo han. Ma madis me naq bento peh sapah. Madis bunga. Ma ido pupun ki peni. So kiya cbeyo yami. O, ido pupu. Pupun. Pusan tiqun timu. So kiya yami cbeyo. Ki bubung. Duhun tikuh bunga han ma, han mekan gako. O. Malu uri cbeyo. Ma cuxan de, sensei gako de tgesa kari Telu duri? Sensei gako. Sari Telu wa. Telu. Ima klaun su ciraw su na? Klaun mu. Heya sensei mu duri ma. Ma bsiyaq duri di na. Ma tama na Koping han. O. Tama na Koping. Kue Koping. Kue Koping wa tama na. Sensei. O, Misi sapah na hi, cuxan hi duri han, tebo. O, kiya, kiya. Mnenaq hi kopi miyan. Ma ima di. Maka bobo na hari kana da Kawi uri di wa. Bobo hari kana da, ima di. Sapu Pihu klaun su. Hong ima di, Hong Zento na. O. Basuring kiya di. Uxe, alang. Alang so Tisampan he. O. So 老家 na seminci ki peni. O. Mnenaq hiya de hiya. Sapah kana kiya cbeyo hayan. O, ye paru alang hiya cuxan duri? Paru alang. O. Sapah kana kiya cbeyo. Malu nda cbeyo uri. Malu duri? O. Malu, omosiroi duri. Ini pntena daka cbeyo daka saya. Ini pntena. Bale, bale kiya. Ma siyo gako hini pnhuma naq kana ricah naq kana kiya? Ume. Uka ume cbeyo wa, jabong mnenaq bukuy ga gako ki. O, quri so bobo ngahu hini da? Siyo na da micu hi. Uka, uxe ume cida de. Uka ume kiya han wa cbeyo riyung. O. Uka ume kiya han. Uka ume? O. Pnhuma manu, jabong sini kana tida he. Jabong, bukuy kiya, bukuy gako uyung kiya na. Pnhuma ni Tanah Tunux sa kiya. Pnhuma Tanah Tunux kiya. Jabong kiya si. Ma so elu ta cuxan de, lulu basu de moda ktetu so hasuso ihan. Na. Ma saya de moda hona tede han. Mnoda so elu na da ima de. Pinang Ibuq hiya han na, tetu kiya han. Ma moda merut siyo na Micu hiya han. Moda hiya elu cbeyo hayan. Ma uxe Nanto koyun cida han, Samin cicu. O, Samin cicu cuxan? O, tena Nanto koyun yami da. O, Nanto koyun de moda truma kiya da han. O, ma, 一天幾班車 hari cida? Egu uri wa, ma paru rung seediq. Musa stapa basu kiya di na, ini baka tluungan, gaga mheyu ceceka duma, sdoi ya. Henu kiya. O. Egu rung seediq cbeyo uri. O, musa hmuwa. Samin basu kiya. Musa hmuwa kana Hori seediq alang. Musa mari pu kunta. Duma na de musa qmita macang. O, yani kiya. Ma mkela kiya da. Ini kkela macang ka yaku. Laqi ku yaku. Ega. Mita ega cbeyo. Kesun na manu de, Tengi siyen sima, Karo siyen sima. Niqan nana wa, sari teru ega kan Hori. Handa ha mita cbeyo. Piya pila hari tapa basu cida? Diq Hori. Ima mkela di wa. Icang ngiyun kiya di kuera, ima mkela di. O. Ini kntena pila saya da ka cuxan duri ana. Kiya han. Pila manu cbeyo, ima mkela di. Ani 100塊 cida de ma egu hari ne, 1000塊 saya brigun ani naq teru hari sepac de uka 1000塊 di si. Bale ba kiya. Ini kntena jiday han. Ma so cuxan duri de, rmengo so duma naq seediq de, musa Paran, musa sluhe manu? Paran manu. Mqedin. Musa Paran manu. Musa sluhe manu. Niqan musa sluhe yangcay duri. O, musa sluhe smais. O, smais. Ma musa Paran cbeyo se, uxe musa Paran bubu su uri? Ini usa heya. Payi mu, klaun mu si payi mu. Bubu mu ini ku kela. Musa dmanga manu de, manu kui mesa de. 蠶寶寶。 Dmanga kiya sa musa Paran. Ma musa rengay. Musa rengay gako, nogo gako si cbeyo. O. So kiya si, bahangan. Ini kbali usa Paran ya kuat cbeyo, ini ku na psai buwong. O, e suna pniqan sapah, qmita tminun heya. Kiya han. Ma daha cece mu de mnusa Paran, ta arce mu uri. Sa sluhe smais uri. Malu ma niqan han sluhe duri na. Ani si ini kantang de mkela tminun na. Bale ba kiya. Ani kana ka tun sapah tun gesa de ma naq ka huyai manga, ma ni kana ka qeya. Uka rung brigun qtinuh na saya, 原木 de, henu de, manu de, ubung ni ya. Handa psalu Hori duma seediq, duhung, manu di, ubung di. Ubung. O, tecu na de, ini naq kntena da ka snalu so qtinuh ni sa. O. Siring sari mesa ku psalu. O, deya cuxan smalu so dengki alang duri na. Sino na na. Tama na Rengkwa na. Uxe smalu dengki, smalu sapah. O, smalu sapah. Daha ka heya han. O. Ma tama na ima di, Ku Ku Ime ga han. O. Rosong peni. Lan sna. Deya teru. Deya. Deya. O. Wau duri. Saihu kana kiya. Awi Robo. O, inu sa sluhe ici, ma naq mkela kungfu ni? Tama na Awi Robo ke mkela smalu sapah. O. Sluhe kndalax hiya wali snduri. Tama na Wau kiya. Mkela smalu sapah susu sni duri. Oh, 那麼厲害。 Heya kan sa smalu sapah namu alang hiya han. Oh. Susu su. Oh. Nda ka rosong. Wah. 怎麼那麼厲害, kiya kela daha. Kiya hama. Na, me cu. Kantang. Muturu muturi ma, mkela na kana so smalu. Kiya hama. Kana sapah. Ma kulan so, duma naq seediq duri de, musa so neepah de qulung smalu so behing. Qulung ah. Oh. Musa taqi neepah de smalu behing han. Oh. Ka behing de ini taqi neepah rudan. Tehe ameh sapah. Oh. Asi ka niqan behing kingal neepah. Oh. Musa su taqi neepah cuxan duri? Taqi ya. Ini su kiicu? Ini ya, daha miyan. Oh. Daha miyan taqi. Meka nama manu di, ma msekuy de, hmuwa namu di? Madis hutong wa. Madis hutong. Ma saki blebin qsiya han. Oh, qsiya. Ma uka ka dengki ya. Ma bla saki blebin qsiya ma smalu behing di ma smalu qlapo. So kiya. Oh. Msekuy de? Tak, ini ksekuy, madis hutong kesun su ma. Oh, ini palah? Malah ha. Oh. Ani ini palah. Kiya. So ki rudan cbeyo asi ka malah. Ma musa na meepah so kiya de, niqan laqi ka seediq de, pniqan daha inu laqi daha de, desun daha neepah duri? Desun nahan ba paha lubuy pala han. Tnlubuy. Tnlubuy ah. Tnlubuy cbeyo. Oh, malu riyung na lubuy ki henu pala ki na. Pala han. So kiya cbeyo. Oh, kiya ha namu ha. Ye su wada taqi lubuy isu? Taqi ku lubuy duri. Desun su na neepah tama bubu su. Slimen su na lubuy ya tama su. Tntu. Naka hapo. Nuan bale pake. Tntu. Wada. Tena kana. So kiya na malu naq riyung tunux rudan cbeyo na. Malu, malu. Ma cinaq pala duri ma. Panu da. Uka miruku cbeyo. Uka miruku. Kdalun nun. Ma tuting laqi mqedin de, ma hmuwa mesa nasi niqan 那個奶水 cuxan, tmapu naq rodux? Tmapu rodux. Ini riyung ikan keciw cbeyo rudan han. Oh. Asi hanguc qsiya nanaq. Oh, qsiya nanaq. Ma ka wakay hari ka pure keciw de. So rudan cbeyo han, so jiday yami we. Sari ku mndaha bale pure ba keciw yaku. Oh. Susu pure la, tuting ku Hwehong cbeyo. Oh. Niqan ka kesun henu, manu di, so psino ma niqan so beras, pnpuan daha ma puran daha balung. Mka ku kiya yaku wa, ini ku kela pure kiya. Oh. Ego kiya wa. Oh, ye su mnbahang? Mbahang ku kari. Ego kesun kiya? Kesun henu qnepu na ki. Sino ki. Ma psaan manu kesun ego, kesun qnepu na kiya? Ego kesun kiya? Ego kesun kiya. Ma puran balung si? Pure balung mesa duma seediq, ini ku pure yaku. Oh, asi so. Ini ku kela pure kiya. Oh. Ye, bukuy kiya da. Oh. So jiday yami han uka so kiya. Oh. Ma niqan naq de so mimah? Ini ku hari salu sino cbeyo yaku. Oh. Ima ka smalu sapah su niqan? Bubu mu cbeyo ki han, rudan cici da han. Oh. So jiday na yami de ini ku hari salu sino. Mimah su ka sino? Ini ku imah hari sino yaku cbeyo, cbeyo. Ayo, kiyan ku malu. Bale ini ku imah hari sino. Naqah mimah sino. Bale. Smeeliq hei ma, 那個有時候。 Bale, bale. Na, ini ku hari imah sino yaku. Cbeyo, cbeyo. Muwa naq ngayan na Hueran ma Kueran naq ngayan mu duri. Muwa namu niqan kana alang smalu ngayan. Ima mu kela ya mu. Ima nung paru ku. Paru ku tiqa ku. Paru. O, na. 59。59是蘇聯。 Ya tarengo dama. O, kiya, kiya, kiya. O, pai Hueran de. Pai heya. Ini sisun. Ini gaku dungan. Ma, malu bale ha wada mrengo piyah so slaqi ma wada rmengo kana so alang sapah pyasan da ini pntena saya ma. Bale ba. Ma. Ini bale pntena ani tntikuh cbeyo daka yami. Ma, rmengo smesa bubu snaq tmgesa tminun duri. Ma sngkeguy, ma mnuqah. Ma, manu, de tnggiya tena. Dmaus ku duri. Mkela su dmaus? Mkela ku duri. Ma wada inu kana ku qeya suni? Uka di. Wada qada kana. Ay, uka di. Hawan na. Hawan bale. Una, mas ka di inu. Qada, wada qada. Niqan na pais na. Ani si, ini ku kela tu ne, tgesa saya ma cangiyung kusun. Laqi saya kiya da malu cbeyo. Ye naq ini usa ringu tiyaq ngangut duri laqi cuka ini ktena saya niqan terebi ma kana 手機 ma kana so karaoke. Kiya han karaoke. Muwa di. Mimah makagu. Laqi saya. Ma. Yami cbeyo ini mi usa tiyaq ngangut. Mtloung naq sapah. Tminun bubu mu cbeyo uka dengki hmiru harung. Oh, hmiru harung. Oh. Mcamo harung mesa rudan. Oh, mcamo hamo. Oh. Harung. Oh, ma keman duri, tminun duri. Tminun na? Ma, so mrebu de nanji hari de prading tminun. Iya, de 4ji hari de tutui da ma sa tminun de. Huwa mesa hrenang na ubung ki? Anu ka huwa mesa, naq mesa bongbong, anu ma. Oh, bongbong, bong si. Mhedu harung kiya de, henu di gasu de. Huwa na gasu ke? Hmiru gasu da cbeyo. Di bobo na kiya da. Oh, bobo na kiya de. Oh. Ma mhedu gasu ki de sekiyu de. Manu? Klaan su sekiyu. Manu kari Telu sekiyu? Ma anu sekiyu, kida ima mkela dungan wa. Kiya hamu smiling bubu. Abura, abura, abura. 油燈 ma? 點油燈？ Manu sekiyu de. Sekiyu kari Nihon kiya de? Sekiyu, ye ma anu ka kari siya daqin. Oh. Hmiru kiya mhedu gasu de ma. Oh. Mhedu kiya de dengki de han. Oh. Egu bale wa. Peyah cbeyo han. Harung ka cbeyo han da bubu mu. Iguriung harung ceehun daha. Ceehun daha, psaan daha siyo na hiya ka. Harung peni. Tminun. Malu naq niqan harung na. So srading, so puniq peni. Kiya. Malu naq niqan. Ma niqan putung cukan, kulang. Putung wa. Putung. Nah. Putung. Manu ka saya di? Uxe raita di. Raita. Ma su mkela kari Telu isu raita. Uxe raita. Telu ji. Manu? Manu kari Seediq? 打火機。 Kari Nihon ka raita na. Kari Mukan. Ini wa yani kari Nihon uri wa raita. Tay mkela rmengo kari Nihon duri ma, kari Seediq duri ma, mkela su muyas duri ma, mkela su tminun duri. Kiya, mqaras ku bale miyah su mrengo egu ba kari pnrngagan su. So bobo na de niqan slingun mu ye malu miyah ku psiling isu duri ani naq dheya ani duri. Ini huwa. Ini huwa na. Kiya, mhuwe su bale a, mqaras ku bale. Kiya.